赶紧走，赶紧走！这手给那么做啊大，哎呀！ 这大官呢，我本就啊的本事，到了鬼府里，坏老师也好，老吉弟，我都爱坏老姐们，老吉哥。 干他，干他，这个打，打！ 我这个无大无不合算。你讲本会了之后啊，还那个本事了啦。 好，好，好，现在要挂起脾气哈。那等秋高卖粮哈，是那个老吉哥啊，粗人的鬼吉弟。 这还差不多。呀，这个再打， 打！ 你讲本事来啊，还那个金鱼，还那个补课。 好，好，好，都给你，都给你。 呀，这个再吵呀。小娘子，你是谁家的哦？莫得出兵，若然得中，再出天堂。 乱兵了啥？家奴娘亲，谁有谁伤？奴，奴，我的好亲，给心碎娘亲。 小娘子，切不可啼哭。硬抗鬼口的亲，乱兵收去，好做体会，定是大声的路，只怕再出贼兵。 还赶紧逃走吧。 小娘子，一个里间的皇帝家谁，吹给卡里占据，在人的家小心为是。 哎呀，公子！ 敢问公子要往何去？ 都来避乱，还是家乱，我往的路被连到我的里，我家了。 公子！ 小娘子，有话讲。兵荒马乱，奴孤身无依，拜求公子 带奴， 带奴，带奴 行吧。哎，这哪唔行嘞？ 对我不能忘记。 是呀，是呀。 哦，性命乱边的我，赶紧逃走吧。 小娘子，你为何将学生伞拖住的说讲？ 奴，奴要来随汝行。 不，不，你性命不差，对我孤男寡女，只怕挂千里哈。 求汝带奴同行。 不。 带奴去。 小娘子啊！ 我从家郎，哦， 哦，哦，心中愿意，一心美男不离中意。 小娘子，你不知学生这把伞，你还过得上个地。 哎呀，小娘子，你这好叫难听的，何止以为学生求的。请问公子，你读过书吗？ 学生何书不读。虽然 讲为人当怀恻隐，但是读书人因我唔够努力。 圣人有讲，男女授受不亲，讲非礼勿视，非礼勿听，非礼勿…… 一山听一地。小娘子，你为何将学生伞拖起的说讲？ 带奴去。 罢，我。母恩罢。哎，小娘子啊！ 念不清音，念不清音， 只知那女一路。 很， 很家啊，啊， 很家有鬼名。 什么？有鬼名？ 不是讲，这名不好，往下，就叫咱们怎样应答嘞？都不得了嘞。 那一个你好记。 不，我干的。抓起我！不要！抓起我！我不要！先生，走吧！哎呦！哎呦！ 哎呀，先生，对对对，你这个人，真硬啊，你也蛮，连这把伞，鬼鬼会改呀。 我去。 救奴得了命。啊，你好歹哩，奴的好高兴了，你想听。 哎，谢了你哦啊！ 对这兵荒马乱之，不收粮，一人五十两。一 丈五那里根金， 将海关做么好的。是嘞。等下有人看，奴主人会讲。 先生，你不讲就讲，别人讲，学生我去借炊家了咯。 我无听，听奴讲哩。 讲，讲，讲。 有人客跟随是。 是咩？这话万一被别人听到，会不得做恶啊！ 我无爱你按那讲。 去了的那人，怎样啊你到底呀？ 若是真个，不得不知。 好够了！ 我姐姐。行吧。 小姐，行吧。偏偏去了兵荒马乱，不能独立，不进路途。这桂林定是啊，光之在，大爷平安不落。 哎呀，天已暗了，我得去休息等啊，陪哦。 啥个咯，马尾唔爱说难道？ 老头丢金，十几个都不敢了，这个那个都掉了，叫伊陪你受苦。什么人个偷偷摸摸？我 哩到老老啊。 马我哩，马我哩，只有到白的啊，只有去十八节路，这个对。我的 红的不敢做苦的人来。我用我的教我，我用我的教我。老啊！ 这就是因为他乱世事，并没有他乱的好啊好。 看到我夸夸你举止，绝对，绝对不等我，不等我。 你那边，我特别吓过。你还有这个？我的手啊，气，什么啊，我听我的祖妈讲的话，我就真的照你的做。 你哪里真把情我懂？好个呀，该呀，好个，老呀，我老花公。 老花公。 哎呀，看你一头的公啊，养过啊。 啊，你什么？ 养过啊。 养过什么哟？ 养过比这配花。 阿妈，阿妈，比这配花，你这个忙啊，哥，怎么？ 老啊！哪里讲我啊，哪里讲我啊，不算到。 官人就要过罢了。 这个我与家呀不兴趣，奥利，奥利， 奥利，哎，对哟。啊，快点，快点，他出脚蛋了！去，去，去，给我去，别动！现在难得带到这里了。 这下咋样来了？做难都不破，一个人看见的人呀，我都会笑 哎，哎，哎，该老王，连俺老王都不够。 金马之后，回到船上再学好，再学好。这呀，哎。放开我！放开我！我讲不开，就是不开。 啊，原来你是老公。哎，好啊，你不懂呢，哈。 这是。 哎呀，请你，请你。好啊，这等下几只光，道路福泽路， 平平安安。在呀，啊呀，千金百银，彩色的。 彩色的。 哎呀，彩色的。 哦，是侬个，是侬个。怎么会侬个是？ 这， 会跟你讲，老实讲，讲。 你，无理。 老男人个怎么真忙的个？你啊，老的开脚了，还紧紧的补习机，再花不再去啊，来天天做下哩。好啊，随个你呀。 还把我讲你十个，侬个， 看啊，侬个， 还把你十个。 这话乱讲。 你啊看，还做你十个，这里要啦。这个，这莫怪咯，侬个，这莫怪咯，还得你十个哈。 怎么样，那看看新妇子老多，那我上边正好给办个礼啊。 有咯。 喂，哪呀？就好哩啦。 来来来来来来。阿妹啊，我酒还都没好了，你给阿紧催一下。等我看看先，老的不讲，只好失败。 见过你啊，我嘛不能弄你变个个。 小娘哦，地方上避人之地，下二两就菜吧。小娘哦， 今朝早，一路上， 一根不停的风， 刚把春天的 高山呐，一路追风 啊， 啊， 很妙哟呀。小娘哦，且放心，学生自当知礼。等我。小娘哦，一路上匆匆逃难，你我还未通报姓名。 敢问哥哥尊姓大名？ 学生姓陈名时中。 时中。未来家住何处？ 学生家住仙游下等。 敢问娘子大 名。地理官就去望之喽。一家人来比方不平，真是等起，又比表妹的不是的。啊，啊，啊。 风景，风景，哦，哦，哦，有人笑。天空，哦，天空，天边脚步。不，不， 你看在我都出力，何人对我心有余力？我啊，嘿嘿，不给一一送你。小娘哦，你还未来告诉学生你个名字。 奴家， 奴家，请 讲。哦，了呀。 时不早，你我该各自安歇。 各自安歇。又下雨了。又下 雨了。一落 下。 跟 乱 里。神你为何？ 奴好奴， 这个米呀，香香，真好可口吗？ 奴啊好。好的，走。 自家劳动，还是坐下睡吧。 只是万一的命， 官奴，就不可多言。 多谢啊，贤娘为何管你？贤娘为何？ 你可以再开门，敢不讲我骗你？也 去了，我奴讲过，那你休了不清。 贤娘为何讲过，乱世真根。 此一时彼一时，时不早，还是坐下睡吧。切嘞！这出戏还没了。讲好什么戏啦？ 那个人的因为等古琴，爱恋大叹气。 男的表演，好面是错的。 可是毕竟面，那他得了意。 嗨，眼前这地路，通情有道理，难杀大表里。 今夜就错过， 真的难再见。 你还是干脆见面呢，免得这个生气。 对，那送你太轻易。 太轻易？ 人个高大伊个手，可人会知晓，伊是不是真讲到好难哩？ 到不时，神威退招， 是他一 生。多得伊在了了的不计其数，是得过今来是三生有幸啊。 在此感谢伯母搭救李英。 伯母，你笑什么？ 我在笑啊，你正讲，那么俺与狐狸相亲。 你在气什么？ 我是要见呀，对我有根据一些。伯母，就不可多言。以酒壮胆，一同去火灵岩。 去火灵岩？ 怕是有一路相望，可有宝贝？ 哪里？ 你的个亲，好的鄙人。你 看这种呢？ 想了哟，就是鄙人个亲，阿兰一二。 是，我并没有。未来，我奴的，还要为的，的个亲吗？ 的个，敢是门当户对。 侬啊，换个题嘛。 换个，敢是百里挑一。 还清楚等下了吗？这等下请了吗？ 鄙人等下。 今日鄙人更有。 今日呀，鄙人更有。个，我在看你，你一定气好的鄙人。哎，公奴，你要是真了鄙人个意，那奴就鄙人羞愧。 既是两边个意，就不嫌弃，我因而有几个了了，你这是 啊？这是啊，什么？ 这是啊，来哩。 只有今夜，奴儿必杀你。 奴儿必杀你。 奴吓得你，的儿子不做，公我不死。 学生，你是两边个意，这边登高听候，来，要将你听清。眼泪。 你真是暗通款了。 暗通款了的。 你个比好切咯。 比好切咯。 暗黑啦！王令啊，送礼，送礼。小姐，行吧。白老林，今日生气，身材干哪干，小姐，你看都好吗？ 行吧。 有。你个是看卡嘞？ 只是一上街，二上二难看。 从哪嘞？从哪嘞？ 家老， 家老， 家老，家老。 你很黑。 是姑表。 哎，姑表大人。 姑表大人，你我一个家家人，结伴同行。 讲你我等，等来避乱，绿林派难，将俺的故乡同胞，谁料一日竟去了空。 小姐也了派难，将俺这阴，谁知也是恐怖的情。 本想挂个世界，身在国家路呀，谁料多难多乡，表弟失散。 老夫人追上了，向奴才个奴，跟你也吵了，两家只相害。 可怜黑狼挂掉，不知流浪在何处？ 家，家，家，黑狼，家。姐，你都好吗？好，好，多亏靠你，请我家老，我已将你一切都好。姐， 很好，很好，很好。 强啊，不许你讲闲话，一点都错。强啊，请伊那表弟一切平安，今有闲话再坐相聚，别的就不要避乡了。 姐，快带弟弟离开此地，你现在地里。 强啊，你这是何故？身 披姑表，谁是老人？姑表好收拾，不知以我单刀去弄，断出兵害。 恨你最不错。 弟弟，恨你为娘恶煞怕煞，带到我出兵在本省的地界，将东外悄悄悠悠，最最闹闹，恩仇红 嘞。弟弟，宝贝。 好笑喂！什么事啊？ 手里啊，敢讲无什么包了我看嘞？ 包住了，什么？请坐。 一路拦住，这小的小丫头的。 手里啊，来来看，干嘛？来来讲。 对嘛，我是一两千岁，比青春。 哎呀，老了还得阿表给我调啊！啥个话语？ 什么爱莫爱弄伊呐？弄伊变啥个？ 爹妈，这一年300个地，赶紧过账 干喽！都没什么不济，还不弄伊变啥个？ 赶紧行吧！ 哎，阿婆，阿婆，都没什么，这年纪不是了个。哎，你， 你，你， 嘿嘿，这东西你是怪什么 说？这，阿奴，狐狸，阿奴，狐狸， 阿奴，狐狸，就是啊，就是啊，一直烧个命去了，叫我破破病心。 大王，我该错了，大王，多谢。起来！起来，破风几百斤， 我哩敢跳一行行。 起来！一天，这路回难为，好见一林宝藏。 起来！起来！呀，这不给啊！这不给啊！是啊，天公应允， 事到如今，还有何个可说？ 是的，的确。 但是得有空，虽是这乱世真情，可这世乱，礼仪不能乱，是得这来明道。 天蓝地，请专心，我在这 我的灯光， 金金巴黎的情啦！ 真情要我没浪，我都不害怕，是你不信，是你不听，是你不明，是你不懂。但是这个读书人，举止轻佻，叫奴所有感动。 到了。好了，好了，为娘都知了。很对，很对。 楚王得到兵乱，得胜一笔，好武器上去，这该是真正真正是为王啊！ 是啊，所以都不是哦。 于是伊不过，是啊，旧的社会也有不同。 是啊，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 是啊。阿妹，难怪老的差错，这个啊，有的数来一死，有的数来了，你死不得。 是啊，死不得。 这什么家家还叫做草马和狼人啦？ 阿奴，你老想做什么？就一些休息。 哦，是是是是是。 老汉是过客，难是谁不懂。小姐呀，这酒后讲的话，不算数，不算数。喂， 喂，我再讲别人，唔爱讲假 的。哎呀，个死老鬼，我都知道走。 都没人啊，是。 伊是我，是个鬼不认的老鬼。 这个假病的，乃是怎样听错？ 哎，我偏偏都不讲，讲梦话跟讲酒话了差不多，难当真，难当真，难当真啊！ 嘿，我讲，怎么这鬼讨厌的啊？嘿，还不讲好话，这那快过，哎，那这只看老嘞，好。 我们团圆难了在嘿， 最近定无鱼。 是呀，最近定无鱼。 弟弟， 哎，阿母，哎呀，阿母，阿母，哎呀，阿母我不给你哦。 快快，嘿啦，手里啊，快下来了。 弟弟， 哎呀，阿母，我进来了。 哎呀，还来我死老姑的手，会记夹着头来个浪子。 会记这个浪子。哈利啦哈利呀，要中奖。风马不停，让他们见路难啊，红楼春什么样？ 但是我这心头就不平淡，就不平淡。那个呀，你莫弄你那条路呢？ 你不跟你讲话咧哈？这，有啥句话讲？叫人来叫我 讲，叫我说讲。 喂，别人看我笑哈哈，其实噶。 我家里银行一烂，到底不都不从，不能担保，担保一两。 不能担保，担保一两。 哎呀， 哎呀，我就去高丽男苦笑了，患难末，来打带来，可怜嘞。 阿母。 我苦啊，打那个叫孙守义。是人叫的小龙。 我们太讲的话，你听，我的媳妇嘞。 要我的媳妇，我的媳妇，与你何干？ 啊，一个自己自己，害我，害我。 这是什么个罪名？是我骗你，害你。是的，再错你多，但是的一个，我去到底，真真是一个真情啊！ 都不听，都不听。 嘿啦，你叫我 不听，不听。难以小人，不合教诲。小爷真真不肯吗？ 这人带头去到这里。 知错就来，我是小爷有错。 你讲过，这边待过后面，也要退去。 话哩是的，害小爷痴痴。既是知错，喜得之好。 什么？待我回家去咯，并命不要，这个太难这来。嘿，好。啊，人没地方啊了。 小娘吧。 下面。 等啊，我还有话卜甲伊 讲。喂，等小娘讲。 这个句，记要紧的话。 怎会记要紧？我想看我讲。 兄啊！ 我是将伊秘密讲吧。请等，好好，这伞提去。 这把伞予你老个的。你在叫我吗？只怕不能寂寞。老头啊，今日我带啊，夫人休了个今日，你着好好好啦，因为你保老啊。 啥呀，老兄？老头，毛儿会做干了。 我现在的大力啊干。毛儿会做干了。